ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର, ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ସକାଲ ସକାଲ ମୁଇଁ ଇଟା ବସିଛେଁ। ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି ଟିକେ ବି। ଖାଲି ମୁଡ୍ ଦୁଖିକିନା, ପୁରା ଏନ୍ତା ଜର୍ ହେଲା ପରା ଲାଗିକିନା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଆର୍ ଇଟା ବସିଛେଁ ମୁଇଁ। ତାପରେ ଇଟା ମୋର୍ ମା ଦେଖ, ଇଟା ଢଲା ଢଲି କରୁଛେ ଘରେ ନେ। ତ ଇଟା ଢଲା ଢଲି ତାପରେ କରୁଛେ, ଫିର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ। ମତେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଆରୁ ଇଟା ଦେଖ, ସେ ନାନା ମାମୁଁ ବସିଛନ୍। ମୋର୍ ସେ ଭେବର୍ ତାଙ୍କର୍ ମା ବାପା ଇଟା ବସିଛନ୍, ନାଇଁ ଯିବାର୍ ତା ସେମାନେ ରହିଛନ୍। ତ ଇଟା ନିକେ ଢଲା ସରା କରୁଛନ୍। ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ ଏ। ଇଟା ମୋର୍ ବଡ଼ଟା ବୋଲେ ମୋର୍ ପିଠିରଟା ଇଟା। ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ ଏ। ଆମ ଘର୍ ଭିତରେ ବୋଲେ ସେ ବଡ଼୍ ଏ। ବୋଲେ ଭଏନ୍ ବେଲେ ତ ଆମର୍ ଦୁଇ ଭଏନି ଏ, ଆମେ ବଡ଼୍ ଏ, ତାପରେ ଭାଇ ଦୁଇଟା। ତ ଇଟା ସେ ଭାଇ ଭିତରେ ବୋଲେ ସେ ବଡ଼୍ ଏ। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ଭେବ ଦେଖ, ଇଟା ପୋଛା ପୋଛି କରୁଛନ୍। କାଲ୍‌କେ ପୂଜା ଅଛି, ଇଟା ମଗୁଶିରର୍ ତୃତୀୟ ପାଲି ଗୁରୁବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇଟା ପୋଛା ପୋଛି ସରେଇ ଦେଲେ ନା ଇଟା। ଆରୁ ଫେର୍ ଆମେ ଇଟା ଯିମୁ ନା ବୋଲିକିନା ବାହାରିଥିନୁ। ତ ହେଟା ନାଇଁ ଯତା, ନାଇଁ ଯତା ବୋଲିକିନା ହେଟା କହୁଥିଲେ। ଆର୍ ଦେଖୁଁ ତ କେନ୍ତା କର୍ମୁ ଯେ, ମତେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ବୋଲିଥିଲି। ଆରୁ ଇଟା ବସିଛନ୍। ଆରୁ ଇଟା ଦେଖ, ସେ ମୋର୍ କାକି ଇଟା ଅଛନ୍। ଇଟା ତାଙ୍କର୍ ଘର୍। ତ ଇଟା ବ୍ରଶ୍ କରୁଛନ୍। ଆରୁ ଇଟା ମୋର୍ ଆଈ ସକାଲ ସକାଲ ଗାଧେଇ କର୍ସି। ଖରା ହଉ, ବର୍ଷା ହଉ, ଯାହା ବି ହଉ, ସେ ସବୁବେଲେ ସକାଲ ସକାଲ ଏକା ଗାଧ୍ସି। ତାପରେ ସେ ବାସି ଏକା ଖାଇସି। ସକାଲେ ଯେତେ ଥଣ୍ଡା, ଯେତେ ଶୀତ୍ ଲାଗୁଥିବା, ପୁରା ଲୋକ୍ ଥୁର୍ ଥୁରି ଥୁର୍ ଥୁରି ପୁରା ଏନ୍ତା ଜୁଇ ତାପୁଥିବା ବେଲକେ ସେ ବାସି ଖାଇବା ଆର୍ ବଜାର୍ ଯାଏସି। ତ ବଜାର୍ ଇଟା ଯିବା। ତ ଗାଧା ପୁଧା କରିକିନା ସେ ଆସ୍ଲା ନା। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ଇଟା ବ୍ରଶ୍ କରୁଛନ୍, ଉଠଲେ ଆରୁ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଏଟା ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ, ଆର୍ ଇଟା ବ୍ରଶ୍ କରୁଛନ୍। ତ ହେଆଡ଼କେ ଯାଇଥିଲେ ଯେ ଇଆଡ଼କେ ଆସ ବୋଲିକିନା ହେଟା କହିଲାକେ ଯଉଛନ୍, ପେନ୍ ନାଇଁ ନା ହେନେ ବେଲାକେ। ଆର୍ ଇଟା ପୂଜା ପୂଜି କରୁଛନ୍ ଇଟା ସକାଲ ସକାଲ। ଆରୁ ଇଟା ମୋର୍ ଝିଅ ମୁଇଁ ବି କରବି ପୂଜା ବୋଲୁଛେ। ତ ଇଟା ଆରୁ ତମେ କରବ କେଁ ବୋଲିକିନା ହେଟା କହୁଛନ୍ ଯେ, ହଏ, ମୁଇଁ ବି କରବି ବୋଲିକିନା ହେଟା କହୁଛନ୍। ଆର୍ ଇଟା ଆମ ଘର୍ ପାଖର୍ ଟା ଗୁଟେ ବେଲେ ଇଟା ଆମର୍ ଭାଞ୍ଜି ଝିଅ ଏ ଇଟା। ତ ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖେ ନେ ବେଲେ ଆମର୍ ମା ଘର୍ ପାଖେ ନେ ଇଟା ଆନିଛନ୍ ନା। ତ ଇଟା ତାର୍ ଝିଅ ଇଟା ବୁଲି ଆସିଛେ। ଆର୍ ଇଟା ଆମର୍ ରିୟା ସଙ୍ଗେ ବେଶୀ ବଢ଼ିଆ କିନା ସେ ଖେଲ୍ସି। ତ ମୁଇଁ ତାକେ ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ। ଆର୍ ହାଏ କର୍ନୁ ହଂସିକା ବୋଲୁଛେଁ ଯେ, ସେ ନିକେ ହାଏ ନାଇଁ କରବାର୍ ନା, ତ ଚୁପ୍ ପଡ଼ିକିନା ଦେଖୁଛେ। ଆରୁ ଇଟା ଫିର୍ ସକାଲେ ଇଟା ଦେଖ, ମୁଇଁ ଯିମୁ ନା ବୋଲିକିନା ବାହାରଲାକେ ସେ ମୋର୍ ଝିଅ ବୋଲୁଛେ ଯେ, ଭାତ୍ ଖେବି ଆର୍ ଯିମୁ ବୋଲିକିନା କହୁଛେ। ଆର୍ ଫିର୍ ହେଟା ସେ ତାର୍ ମାଇଁ ଭାତ୍ ଦେଲାକେ ସେ ଖଉଛେ। ତ ଇଟା ଦେଖ, ଜାମ୍ ଫଲିଛେ। ତ ଇଟା ଜାମ୍ ତୋଲିକି ନେବ ବୋଲିକିନା କହେଲା ମୋର୍ ମା ଯେ ଇଟା, ହଁ, ହେନ୍ତା ହେଲେ ନେମୁ ବେଲି, ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ତୋଲୁଛେଁ ଜାମ୍। ତ ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଏନ୍ତା ଆମର୍ ଗଛର୍ ଜାମ୍। ଆର୍ ଏନ୍ତା ବଡ଼୍ ବେଲେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ପାଞ୍ଚିଆ ବି ଲାଗ୍ସି, ଯେ ଆମର୍ ଗଛର୍ଟା ଟିକେ ମିଠା ଲାଗିକିନା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆମର୍ ପଡ଼ା ଝାକିର୍ ଲୋକ୍ ସବୁ ଲୋକ୍ ପୁରା ଆମର୍ ଘର୍କେ ଆନି ଆସନ୍, ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି କି ଯାହା ବି ହଉ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇଟା ମକେ ସେ ମୋର୍ ମା ବେଲେ ତୋଲ୍ ଆର୍ ନାନୀ ବେଲାକେ ଇଟା ମୁଇଁ ଇଟା ତୋଲୁଛେଁ, ନେମୁ ବୋଲିକିନା। ବେଲେ ଆମର୍ ଗାଁ ବାଟେ ଟିକେ ହେତ୍କି ନି, ବେଲେ ଆମ ଘରେ ବି, ଆମର୍ ଶାଶ୍ ଘରେ ବି ଗଛ୍ ଅଛି। ବାକି କେନ୍ତା ଯେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ମାସେ ନାଇଁ ଫଲେ, ଏନ୍ତା ବର୍ଷା ମାସେ ଫଲସି ଯେ ସବୁ କୁହି ବିଲିକିନା ଅବସ୍ଥା ହେଇଯାଇସି। ବର୍ଷା ମାସେ କିଏ ବି ନାଇଁ ଖାଉଁ ହେତ୍କି। ତ କିରା କୁରି ବି ଟିକେ ହେଇଯାଇସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖ, ବେଗିନେ ଗୁଟେ ଆନ୍ଲି, ଇଟା ପୁନୁଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ସେ ମୋର୍ ଭାଇନା ଆସ୍ଲା ଆର୍ ଯାଉଛ ନା କେଁ ବେଲା, ହଏ, ଯାଉଛୁ ନା ବେଲେ ଯେ, ହଁ, ହେନ୍ତା ହେଲେ ବେଲା ଇଟା ନି ବାହାରବାର୍ ତା। ଫିର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ବେଗ୍ ବୁଗାନ୍ ଇଟା ରେଡି କରୁଥିଲି, ଜାମ୍ ଆନିକିନା ଭରୁଥିଲି। ଆର୍ ସେ ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ଇଟା ବାହାରିଛୁଁ ଯିବା ଲାଗି ଘର୍କେ। ତ ବାହାରଲୁ ନା, ଯିମୁ ନା। ତ କାମ୍ ଅଛେ, ତ ପଲଉଛୁ ନା। ତ ଫେର୍ ରହ ରହ ବୋଲୁଛନ୍ ଯେ, ନି ରହୁ ନା, ପଲେଇମୁ, କାମ୍ ଅଛେ। ତ ଚାଲ ଫେର୍ ଘର୍କେ ଯିମା। ଇଟା ଦେଖ, ଫିର୍ ମୁଇଁ ଇଟା ବାହାରୁଛୁଁ ଇଟା ଯିମୁ ବୋଲିକିନା। ତ ଇଟା ଯିବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ବେଗ୍ ପତର୍ ସବୁ ନିକଲୁଛେଁ। ଆରୁ ମୁଇଁ ଗାଡ଼ି ବେଲେ ଆମର୍ ପାଖେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଘର୍ ମାନେ ପାଖେ ପାଖେ ଅଛେ, ତ ପାଖେ ନି ରଖୁଁ ଗାଡ଼ି। ତ ଆମର୍ ସେ କାକା ଘର୍ ପାଖେ ନେ ରଖସୁଁ ଗାଡ଼ିକେ। ତ ହେନ ରଖିଛନ୍, ତ ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ଆନି ଯାଇଛନ୍। ଆରୁ ଇଟା ବେଗ୍ ଫେଗ୍ ଇଟା, ଆସ୍ବ ଆସ୍ବ ବୋଲୁଛନ୍। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ଭେବ କହୁଛନ୍ ଯେ, ହଁ, ଆସ୍ମୁ ବୋଲୁଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ବାହାରିଛୁଁ। ଇଟା ନାଇଁ ଯତା ବୋଲୁଥିଲେ, ବାକି ଯିମୁ ନା ବେନୁ, କାମ୍ ଅଛେ ବେନୁ। ଆର୍ ହେନ୍ତି ବି ମକେ ବି ଯିବାର୍ ମନ୍ ନାଇଁ ଥି, ବାକି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଛାଣି ଦେଇକିନା ବେଗ୍ ରଖି ଆସୁଥିଲି ଯେ, ଇଟା ମୋର୍ ଝିଅ କାନ୍ଦୁଛେ, ପଲଉଛନ୍ ନା ବୋଲିକିନା। ତ ଛାଣି ଦେଇକିନା ଯିମୁ ନା ବୋଲୁଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ବସା ବୁସି କରୁଛୁଁ। ତ ସେ ନିକେ ମକେ ନାଇଁ ନିଅ ନା ବୋଲିକିନା ଇଟା କାନ୍ଦୁଛେ। ତ ଇଟା ଆନି ଦଉଛେ ମୋର୍ ମା। ତ ତଖନ୍ ନାଇଁ ନେମୁ କେଁ ବୋଲୁଛେଁ ଯେ, ସେଟା ନେ ସେ ହଁ, ଛାଡ଼ି ବି ଦେବ ମକେ ବୋଲୁଛେ। ଆର୍ ସେ କାନ୍ଦୁଛେ ହେଟା। ତ ଇଟା ଫିର୍ ଆସିକିନା ଇଟା ବସୁଛୁଁ। ଆର୍ ହେନ୍ତା ବି କାହା ବୋଲେ ଆସ୍ବାର୍ ତ ମୋର୍ ଟିକେ ବି ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଥି, ବାକି କାଁ କରବ, ଆଜ୍ଞା ରିଜର୍ଭ ମାନେ ଅଛେ ବୋଲିକିନା କହେଲାକେ ହେଟା ପଲେଇ ଆସ୍ଲୁଁ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ଆମ ଘର୍କେ ଖେଟ୍ନୁ। ତ ଇଟା ତା ଆସୁ ଆସୁ ସେ ତାର୍ ଦାଦା ପାଖେ ବସ୍ଲା ନା, ବେଲେ ମୋର୍ ଝିଅ ହଉଛେ ତାର୍ ଦାଦାକେ ବେଶୀ ଭଲ୍ ବଲ୍ସି। ତ ଇଟା ଆସୁ ଆସୁ ସେ ତାର୍, ବେଲେ ଜେଜେ ବାପା ନାଇଁ ବଲେ, ବେଲେ ଆମର୍ ଭଞ୍ଜା ମାନେ ସବୁ ମାମା ଦାଦା ବଲସନ୍, ତ ସେ ବି ହେଟା ମାମା ଦାଦା, ମାମା ଦାଦା ବଲସି। ତ ହେଟା ସେ ଆସୁ ଆସୁ ସେ ତାର୍ ମାମା ଦାଦା ପାଖେନ ବସି ସାରଲାନା। ଆର୍ ଫେର୍ ଇଟା ମୁଇଁ କପ୍ ମାନେ ଆନିଥିଲି, କପ୍ ପ୍ଲେଟ୍ ମାନେ ବେଲେ ଦଶରା ବେଲେ ଘିନିଥିଲି, ତ ଆମର୍ ଏନେ ଟିକେ ନାଇଁ ମିଲେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଦଶରା ବେଲେ ଘିନିଥିଲାଟା ନାଇଁ ଆନିଥିନା, ଛାଡ଼ି ଦେଇକିନା ପଲେଇ ଆସିଥିଲୁଁ। ତ ଇଟା ଗଲାକେ ଇଟା ଫେର୍ ଆନ୍ନୁ, କେନ୍ତା ଏନ୍ତା ସେ କାଁ କାଣା ମାନେ କିଣିଥିଲି, କେନ୍ତା କଡ଼େଇ, ତାପରେ କପ୍ ସେଟ୍ କାଁ କାଣା ମାନେ ଆନିଥିଲି। ତ ଇଟା ସେ ମୋର୍ ମା ବଏଲା ଯେ ନା ନା ବଲିକିନା କହେଲାକେ ହେଟା ହଁ ହେନ୍ତା ହେଲେ ବେଲି ଆର୍ ହେଟା ଧରିକିନା ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ। ତ ଇଟା ରଖା ରଖି କରୁଥିଲି। ଆରୁ ଇଟା ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ କେନ୍ତା ବୋଲି ଆର୍ ଦେଖୁଥିଲି। ତ ଇଟା ଆନିଛେଁ ମୁଇଁ। ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ନାଇଁ ମିଲେ ଆମର୍ ଗାଁ ବାଟେ, ତ ହେନୁ ଏକା ମୁଇଁ ଯାଏସିଁ ଆର୍ କିଣାକୁଣି କରି ଆନଥିସି। ତ ଇଟା କଡ଼େଇ ଆର୍ ଇଟା ପରାଟା ଗୁଟେ ଡେକ୍ଚି ପରାଟା, ଷ୍ଟିଲ୍‌ରଟା ଇଟା। ଆର୍ ଛୋଟିଆଟା ମୋର୍ ଝିଅଟା ପସନ୍ଦ କଲା, ମୁଇଁ ନେବି ଏକା ବେଲାକେ ତାକେ ହେଟା ମୁଇଁ କିଣିକିନା ଆନିଦେଲି। ଆର୍ ଇଟା ନିକେଁ ପୋଛାପୁଛି କରୁଛେଁ, କାଲ୍‌କେ ତ ଗୁରୁବାର୍ ଏ, ପୋଛାପୁଛି କରିଦେସି ନା ବୋଲୁଛେଁ। ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍, ଫିର୍ ବି ଇଟା କରୁଛେଁ, ନାଇଁ କଲେ ନାଇଁ ଚଲେ। ତ ଆର୍ ହେନ୍ତା ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲେ ହେଲେ ଆର୍ କାଁ କରବ ତା। ତ ଇଟା ନିକେଁ ମୁଇଁ ଇଟା କଦ୍‌ଲି ଇଟା କାଟୁଛେଁ, ତରକାରୀ କରବି ବେଲେ ଆରୁ, ତ ଇଟା ନିକେଁ ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛନ୍। ତ ଇଟା ଫିର୍ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ବି, ପୁରା କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଖାଲି ମୁଡ଼୍ ଏକା ଧରିଛେ ନା, ମୁଡ଼୍ ଏନ୍ତା ଓଜନ୍ ଓଜନ୍ ପରା କରିକିନା, ଟିକେ ଜର୍ ହେଲା ପରା ଲାଗିକିନା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ତରକାରୀ କରିଦେବି, ଆରୁ ଇଟା ଫିର୍ ଡାଲି ଫାଲି ଟିକେ ରାନ୍ଧିଦେବି ନା ବଲିକିନା ଆଜ୍ଞା କହେଲାକେ ହଁ, ଜାଣା ବି କର ବେଲେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ତରକାରୀ କରିଦେବି କଦ୍‌ଲି, ଆରୁ ଫିର୍ ଡାଲି କରିଦେବି। ଆର୍ ଇଟା ଧୋଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଧୁଆ ଧୁଇ ଇଟା କରବି ଆର୍ ଫିର୍ ରାନ୍ଧବି। ତ ଆମର୍ ଏନେ ଟିକେ ରାନ୍ଧବାଟା ବେଲେ ନିକେ ଏନ୍ତା ଲାଇନ୍ ଟିକେ ନାଇଁ ରହେ, ଟିକେ ଅନ୍ଧାର୍ ଦିଶ୍‌ସି ଆମର୍ ରୋଷେଇ ଘରେ, ଟିକେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କରି ନାଇଁ ପାରେ। ଆର୍ ଇଟା ଦେଖ, ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ ଇଟା ଢଲା ଢଲି ନାଇଁ କରିଥିନା। ତ ଇଟା କାଁ କରବ, ମୁଡ଼୍ ଧୁଥିଲେ ବି ଇଟା ନିକେନୁ ଇଟା ଫିର୍ ଢଲା ଢଲି କରବି ବେଲି, ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ନିଶେ କାଁ ଇଟା ଗୋବର୍ ଆନିକିନା ଇଟା ଗୁଲା ଗୁଲି କରୁଛେଁ, ଢାଲବି। ଢଲା ଢଲି ହେନ୍ତା ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲେ ହେଲେ କାଲ୍‌କେ ଏନ୍ତା ପୂଜା କରବାର୍ ଦିନ୍। ଫିର୍ ଆମେ ତ ନାଇଁ କରୁଁ ପୂଜା କାଲ୍‌କେ ବେଲେ, ଆମର୍ କାକି ଶାଶ୍ ଘରେ ଏନ୍ତା ବାବୁ ଗୁଟେ ହେଇଛେ, ତ ଆମେ ନାଇଁ କରୁଁ ପୂଜା, ଏନେ ନାଇଁ କରୁଁ। ଏନ୍ତା ଛିତୁକ୍ ମାନସନ୍, ତ ହେନ୍ତା ଆମେ ନାଇଁ କରୁଁ ନା କାଲ୍‌କେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଖାଲି ଢାଲା ଢୁଲି କରୁଛେଁ, ଘର ଘୁରା ପୁଛା ପୁଛି କରି ଦଉଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଗେଟ୍ ବାହାର୍‌କେ ଇଟା କରି ଢାଲି ଆନୁଛେଁ ହିଆଡ଼ନୁ। ତ ଇଟା ଢାଲିବି ଯେ ପୁରା କେତେ, ଯେତେ ଦୂର୍ ପତେ ଯିବା ସେତ୍କି ଦୂର୍ ପତେ ଇଟା ଢାଲସୁଁ ଆମର୍ ଘରେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଢଲା ଢୁଲି କରୁଛେଁ ନା, ଫିର୍ ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ନାଇଁ ବୋଲିଥିଲେ, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ହେଲେ ନାଇଁ ଢାଲ ନା ବୋଲିଥିଲେ। ତ ନାଇଁ ଗୁଟେ ଢାଲବ କେଁ ବେଲି, ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଢଲା ଢୁଲି ଇଟା କରୁଛେଁ। ତ ଇଟା ଢାଲି ଢୁଲା ଦେବି, ଆର୍ ଫିର୍ ଇଟା ମୋର୍ ଝିଅ ଇଟା କାନ୍ଦୁଛେ, ଶୋଇଥିଲା ଉଠଲା ଆରୁ। ତ ଦୁକାନ୍ ଯିବି ବୋଲୁଛେ, ଇଟା ତାର୍ ବାପା ସଙ୍ଗେ ଇଟା ଯିବାର୍ ଲାଗି ସେ କାନ୍ଦୁଛେ। ତ ଇଟା ନେଇ ଧରିକିନା ହେଟା ସେ ଯଉଛନ୍। ସେ ଏକ୍ ଜିଦି କରସି ନା, ଯେନ୍ଟା ବି ଦୁକାନ୍ ଯିବି ବୋଲି ଦୁକାନ୍। କେନେ ଯାଇଥିଲ? ଆରୁ ଇଟା ଫିର୍ ଇଟା ଦୁକାନ୍ ଯାଇକିନା ଆସ୍‌ଲା, ଆର୍ ଇଟା ଆଲୁ ଚିପ୍ସ ଟିକେ ଆନ୍‌ଲା। କେନେ ଯାଇଥିଲ? ବୁଲି ଯାଇଥିଲ? ତୋର୍ ମୁଡ଼ର୍ ବାଲ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ନାନୀ? ଆଜି ଦେଖ, ମତେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍, ସକାଳୁ ଜର୍ ହେଲା ପରା ଲାଗୁଛେ, ଆର୍ ମୁଡ଼୍ ଧରିଛେ, ଭଲ୍ କିନା ମୁଇଁ ଆଜି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରବାର୍। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମକୁ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି, ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ, ଆର୍ ଫିର୍ ଇଟା କପଡ଼ା ଲତା ରଖୁଛେଁ, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି ବୋଲିକିନା ନାଇଁ ରଖୁଥିନା, ତ ଇଟା ରଖା ରଖି କରୁଛେଁ। ଆର୍ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗବା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ ଆରୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଆର୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବା ବି ଫିର୍ ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛେଁ, ଲାଇକ୍ କରବେ। ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ।